Voisun hi tarik 8 February kum 2026. Hi zingkar chawhma inkhawm ṭinin hi Apollo Hospital-a U Chawnga hi doctor pan an hung a, hi ni khat ni Zirtawpni khan a kawng tieng pang harsatna leiin operation an nei a, hi taka hin kan va leng a, kan nupain. Voisun chu har vukin U Chawnga ka hmu a, lawm a um khawp el maw U Chawng. Hi a nu'n a nghak bawk a, hi lawm a um khawp a, beisei tak a na hi a nu'n nghak hi. Thil dang po po kha hma khan voi an doctor pan a hung a, kan nu'n nghak thei naw chun chu a ti ti hlak a ni chu. Chu in tu va tum chu hi, U Madu'n nghak thei a, hi lawm a um khawp el. Hi Zirtawpni ni maw U Chawng, an na kha Zirtawpni naw. Eh, Inrinni. Inrinni ni kha. Zirtawpni. Eh, Zirtawpni khan a ta hi. Voituk hai khawm ni sien la, zani khawm ni sien la, X-ray an inlak tir nghal a, a lawn thei met met nghal a, hi lawm a um khawp el. An nu Chawng, i lawn thei met maw, X-ray lakna khan. Hi. Ka lawn thei. A ṭha hrat, khawm ṭha, a ṭha hrat a nih. Chu ni hi hospital damnaw uniform-a chu an an hme takin ka hriet a nih, hi zakuo hak hi. Hi Pathienni kamis ka sawn a, kei lem chun chun hme a ni U Chawnga hi. Maw, Gloria an hme i ti naw a, zakuo saw. An hme ni maw U Madu. Laki le hi colour hi, hi ang ṭin hin chawpek ro, Laki le. Tak tak a ti, tak tak an hospital hi damnaw form hai hi, nal naw deu deu ni hlak a ni chu hi chu. Ama hin hme reng reng a, mani ka hriet ta naw. Ama hi ngo vur bawk. A suk ngo maw U Madu, a suk ngo vur a. Oh, hanger a zir a ti chu hi vai. An nu'n hi, hanger a zir a ti ta tlat el hi. Hi, damdawi ka nih ti loin kan hlim a nih, voisun chu hlim deuin hi kan inban hmu a nih hi. Keini nupa le hi, hi thil dang an lo ngaituo nawk, Abigail le ani hin. Gloria khawm hawk ta nang, Gloria hawk ta nang. Gloria fel tak a ni ma hi, thaw veng ṭha a. Lawm um a nih. Hi U Madu khawm. An room na deluxe an lo hi U Chawng ni maw, deluxe an um a hin hoi khawp el. Hi taka deluxe a mi chu nurse hai khawm, air hostess hai sawn ni u maw. Hi taka deluxe a nurse hai chu air hostess hai sawn ni, an ṭha thei ni, an nal thei ni. Vangnei khawp, Pathienin a suk dam che ni maw U Chawng. Mi tam takin ṭawngṭaina an lo nei pui. Aw, U Madu'n ṭawngṭai puitu hai po po chunga lawmthu hril a nih, lawm a um khawp el. In ṭawngṭaina hai zar maw. Aw, in ṭawngṭaina hai zarin. Kitchen kan phak ni kan phak. An dik khawp el hi, hi ṭawngṭaina thil a thaw thei a. Hi, mihriem thei bak hi ṭawngṭaina thaw thei a, Pathien thaw thei a hi. Chawnga hi Pathienin voisun ni chen suk dam a. Hi a dam thleng khawm ti ngei tih, harsatna nei ta loin a um thleng khawm ei zuk nuom pui a, ei zuk beisei bawk a nih. Hi an lawn thei nghal a maw, U Chawng lawn thei met nghal a ti ro. Pathien suk dam ding che a nih. Chu ei beisei dan chu zing ei suk ding naw i mana. Oh, zing an discharge ta. Oh. Kar ni bel la um kan ti ka wa tia. Suk hnung khan. Physiotherapy. Suk hnung kan. Suk hnung khan. La um met an ta, la enkawl an ta, chu zawa. Veng tieng pang, Margaret tieng pang. An fe nawk ding a nih. I ṭha hrat khawp, Chawng ṭha khawp a na, hi damnaw ti loin hi Pathien zarin maw. Hmel khawm a ṭha hi, pum a ṭha bawk a U Chawnga hi chu. Hi nu khawm hi ṭha, an ṭha ve ve ni, an hme ni ni. Aw, dam char ngakuia fe nawk ding ti chu. Dam char le ngakuia fe nawk tum a ni hi. Nio sen lo dam pe ro Chawng aw le. Pathien a suk dam ding che a nih. Chun hi video lo entu hai khan. In ṭawngṭaina zarin Pathien a suk dam a na. Hi dam ta hospital suk thei na ding le. Pathienin a suk dam vawr thei dingin, ṭawngṭai lo sunzawm pei dingin, kan hung, lungsiet a hung lo en. Like la lo, subscribe pe ro. Channel khawm lo like tin, like lo subscribe ro, ti ta hi, Chawnga lawm um. Oh. Hung ro, hung ro pu. He, doctor an hung la, la patei ti hi. He, doctor han ni hi. Pi Rachel hai an hung lut. Kan intuok ta lo a nih, he. Doctor Chawng hai, Pi Rachel hai tu an hung lut mek a. A la um a, voituk kan ele dressing ding an ta si. Thung ro. Dressing bela to. Dressing ding kan ti na kan la thei na. Khi la um deu sing la ka hi in. Hi Pi Rachel hai le Doctor Chawng hai ni hi. Ka chu sai hung ding na bing ma bro ka ta.